Soze Atuo Tevo, Vemele Thingo-o rachepe kaha pfü de, Atuo Tevo rachepe müngo pfü de. Vemele Thingo, pü püze Dikhamo Thingo, pü Thipuzumi, pü mepfo 22, pü mesü kg lhatako lhatako, pü tha feet 6 inch 2. Atuo Tevo, pü püze Kemesa Tevo, pü Kidimami, pü mepfo 23, pü mesü kg 98, pü tha feet 5 inch 10. Nano kiri dalo Atuo Tevo, rachepe müngo pfü kübeng welo da. Yeni künü kübasa ole seven match le füsa do kütsüo chepa kümüre sü do. Utre toyo sasü nyeka chepa kümüza sü do. Nano kethia lo miji Atuo Tevo, rachepe müngo pfü kübeng welo da.